Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ndikeu zi 7 tingkum kum 2024 naimik mai hegi gu Zeme mangka, i ne Zeme kuâ gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister Shri Narendra Modi ne Britain kedei gu Prime Minister kahechibe peu Starmer kacheube peu du ze phone gene phone tew lu ze mpau tau gai ze pesuibe sam ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Britain kedei ge election loi gai lu ze Prime Minister kahechibe ze du ngau dai lu de lei ze kacheu de lei. Zai tingti keraibe ting Prime Minister tew ze bambe peu Rishi Sunak du ze du pa ne Prime Minister ta bam pung gaibe ting ge misongga ze mata tewkeu gaibe ziegene pesuibe sam ze du pei chang gai zai chirumak che chuna Britain kedei gu Prime Minister tewbe peu Starmer du ze Indiaram kedeime menai Britain kedeime kakge FTA lam ge du kelone ze tew ra hangge mpau tau gai de lei ze sa lei. Congress Party Leader Rahul Gandhi nchomai dezaine North East Manipur State tebei tewkeu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chige tebei tewkeu dezaine Congress Party Leader Rahul Gandhi ne Manipur State ge zat kena ngki menai kuki mekak ge keleu zai kebuak ze bambe chang ge pa ne nchomai ngkeu dai lei dezaine ne lochum sing ze Manipur State ngkeu gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che pa ne tat tibe naimik pui ge du Ahmedabad ge pa ne tat pe hi ge Ahmedabad ge Hindume ramme ne penui lung gai lak ze protest du tew de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge Congress Party Leader Rahul Gandhi ngkeu gai dezaine Moirang benai a Churachandpur relief camp ge tat kai lu ze chige hereume ramme du ze du mpau tau ze hedau ra hangge nnum gai lei ze cheu ze chirumak che Manipur State ge Congress Party ge heta tew ze workersme ramme du ze du hedau ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Labour Ministryme lam gene report tew gaibe gene chipatpat tat tibe kum 5 ge Indiaram kedei ge crore 8 sone du kie ze nokri ze wangkeu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge chuna ria kechangbe du crore 1 ria gumme gig worker tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai wangka kedaibe tingkum kum 2030 ria kechangbe ge gig worker heta tewbe kau mina 2.4 crore sone du kie ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Gig worker kacheube ze online gene food delivery tew mi nung ne Swiggy zai Zomato aibe ramme ge mata tewbe kau ramme ze gig worker ze ku ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge samrambe ki ge tatewbe kau wakil mina hang 150 sone du kieme ne Chief Justice du ze leisi rau lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal lam ge ze zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du chuna kebangki ge bang ze bambe ze mi ning kahereube kat de lei ze mina hang 150 wakilme ne leisi rau lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne chige rau gai ze aigumbe case madau ge du ngau mak lei ze aigumbe case madau ge du ngau makbe bang bam lei dezai nane mi ning kahereube chang gu lei ze kacheu de lei. Zai aize mina hang 150 wakilme ne leisi rau lu ze Chief Justice du pei gaibe ze Delhi High Court benai a District Courtme ne hera lu ze leisi ze rau lu ze pei gai ku lei ze kacheu de lei. Zai chuna Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du kebangki ze bang ze bambe lam ge CBIme ne sa ze petai ge bamme ramme du zane kemat kam lu da kane leuse du tat tibe ncheukeu zi 4 changge kakeleube pat daibe be ziegene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal lam ge chuna ge just tew ze kemat ze bamme ze kemat kam mak re lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Hathras ge tat kelone ze chui kedui patbe gene mina kekieme penui keringbe ga gai dibe lam ge peba bam ra hangge nnum gaibe peu Dev Prakash Madhukar kacheube peu du ze Delhi Hospital gene nim lu de lei ze kacheu de lei. Zai pechu peu lak ze bambe be ziegene policeme ne du pechu pungau daume hangge kachak rangkâng lak kat pei ra hangge du penui ne elan ze tew gai ku de lei. Zai nang lei dezai nane Surajpal kacheube peu du neu gu lei ze sa zai chuna Dev Prakash Madhukar kacheube peu du ze hezi 14 na hangge kebangkime langtat gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che aibe Surajpal lam ge ze Bihar Patna ge FIR ze du tew gai de lei ze sa lei civil court ge ze. Zai chige FIR tew gaibe ze BJP workersme ne tew gai lei ze cheu zai chirumak che Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath lam gene du aibe Hathras ge kakeleube patbe lam ge kemat ra hangge pa ne committee zai chirumak che pebau kelang gai ze bamme ze du Hathras keu chang lu ze kakemat de lei ze sa lei. Zai chuna aibe lam ge sokeu mak che kakeleube ze ndua ze lamui ze aibe lam ge ziemmena ramme ze du nim tat ze lamui lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Kulgam kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime Indian Armyme ne henam sipaime mina hang medaime je kapchat kai lei ze cheu ze Indiaram kedei gu sipaime mina hangkat dane chige kakeleube pat ze keke ze kapbe gene pa keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chuna Jammu and Kashmir ge pebâm kecham kechambe pebâm kena ge Indiaram kedei gu sipaime na henam sipaime kakge keleu ze kap ze lamui lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei gu sipaime Agnipath scheme du ze tew helei gai ra hangge government je kie ra hangge ning ze lamui lei ze report gene chipat de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige tingkum kum 21 ne kum 23 ria rune bamme du ze tew nto ra hangge du kie ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Mekuaktewbe kau marikpui amiba chunage Indiaram kedei ge ranbi ranbi ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe aibe mekuaktewbe marikpui amiba ne mina hang 22me penui keringbe je ngga chang de lei ze sa lei. Tat tibe tingkum kum 2019 kum ge aibe mekuaktewbe pui marikpui amiba ne gu case ze pelane 17, 17 rune kau lei ze sa lei. Kagene chunage kibi kibi ze lamui de lei ze cheu ze Kerel ge case medai wangbe ge mina hangchuma ne penui keringbe je ngga chang de lei ze kacheu de lei. North East Tripura State ge HIV herarit ze chunage ran kesang ze kibi kibi ze lamui de lei ze sa lei. Zai Tripura State ge chuna rei kechangbe aibe HIV herarit ne pelane mina hang 47me penui keringbe je ngga chang de lei ze kacheu de lei. Zai positive chuna rei kechangbe aibe herarit pungbe kau hang 828me lamui lei ze sa lei. Zai aibe herarit ze lokane ran kesang ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Tripura AIDS Control Societyme lam gene sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Gujarat State Surat kacheube bam ge heki se seruk ki sia di ze meikibe gene mina hangkat pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige kelak seruk ge pelane mina hang teset gene hang 10 ria gume chige pelak ze bam ra hangge nnum gai lei ze cheu chibe ziegene Gujarat State Surat kacheube bam ge NDRFme gu teamme bau ne rescue ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai NDRF gu teamme bau ne chige rescue tewbe ze tingmui lui ze rescue ze tewtut gai lei ze cheu ze chuna rei kechangbe du chige rescue ze tew ze lamui re lei ze sa lei. Namai ndikeu zi 7 tingkum kum 2024 naimik mai hegi gu Zeme mangka, i ne Zeme kuâ gene haimena hangge pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze Zeme mangka lam gene kelum de lei.